Well, gooden Morjen to junt aula. Ekj well junt uk aula wada welkom heeten hia toom vondoag bie horchen, waut Gott woat to ons räden. Et es nich, waut ekj hia räden, oba bloos waut Gott woat sajen. Ekj well mie bloos brucken loten, wan Gott een bät waut well derch mie sajen. Mie es dit een kjlien bät waut Nieet, wan ekj nich soo veleicht eene gaunze Message brinj, oba derch Gott auleen woat daut schaufen. Un ekj hab mie een Thema jewält: Waut deit daut, wan wie eene faulsche Lia doonen nofoljen? Un bloos een bät aun de Dach un aun de Tiet, wua wie nu jrod sent, wie hieren soo sea väl, waut Menschen vetalen doonen, un derch daut välmols feelt sikj daut ons meist een bät soo, aus wan wie een bät soo droll woaren doonen. Un daut es, wuarom ekj opp dit Thema kjeem. Ekj haud veschiedne Wäaj, wua ekj mie aunstald von to lieren, oba emma wada dreid sikj daut no dit trigj. Un ekj docht soo, veleicht wudd daut dan bäta sennen, wan ekj dit jrod een bät proow von to lieren. Un waut ekj mie jewält hab, es, ekj hab dän Tekst, waut ekj jewält hab, es ut Aposteljeschicht 7, 54. Daut es daut Enj, wua Stefanus jesteenicht woat. Un wuarom ekj saj, waut deit daut, wan wie eene faulsche Lia nofoljen, es, daut kost Stefanus sien Läwen, wiels de soone wieren, waut jleewden, see deeden waut Rajchte lieren, oba doch wia daut daut Orrajchte. Ekj woa daut, un waut daut enläsen, dan woa wie seenen, waut wie daut kjennen rutkjrieen. Daut es en Aposteljeschicht 7, 54. Aus see dit hieeden, schneet am daut derch daut Hoat, un see gnarschden de Täne äwa am. Oba Stefanus, voll vom Heiljen Jeist, kjikjt nopp nom Himmel un sach Gott siene Harlichkjeit un Jesus bie Gott to de rajchte Haunt stonen. Un säd: "Kjikj, ekj see dän Himmel op, un dän Menschensän bie Gott to de rajchte Haunt stonen." Dan schrieen see aula met vollen Hauls, hilden sikj de Uaren too un moachten aula toojlikj opp am loos un schmeeten am ut de Staut rut un steenjen am. Un de Zeichnisjäwa läden äare Kjleeda han ver eenen jungen Maun, Saul. Hia soo es daut krakjt een bät eensje, wua ekj een bät denkjen, daut es, leeten dise sikj vom Heiljen Jeist leiden, ooda wia daut eene faulsche Lia, waut see hauden? Un dan mien Thema, waut ekj, dit Enj, waut ekj wieda von räden, daut es, woo feelt sikj daut, wan wie ons vom Heiljen Jeist leiden doonen? Wan ekj denkj, dan, wan de Jeist ons leiden deit, dan sent wie gaunz jeloten un mootich, dan kjenn wie fa Gott schaufen, oba wan de schlajchte Jeist es, dan kjenn wie daut nich vedroagen. Doa sent soo väl Menschen vondoag dän Dach, wan wie to von Jesus räden, dan dee kjennen, sent emma jäajen aun. Un doa kjenn wie kloa seenen, wäa de Heilje Jeist es un wäa de faulsche es. Un dan wieda Varsch 59. "Un wäarent see Stefanus steenjen, bäd hee un säd: 'Herr Jesus, nemm mienen Jeist opp.' Dan kjneed hee sikj dol un schrieech met lude Stemm: 'Herr, hool dise Sind nich jäajen am.' Aus hee dit jesajcht haud, schleep hee enn." Wie kjennen daut seenen, daut kost Stefanus sien Läwen, waut hee hia deed. Oba miene Froag aun ons aula es, wan somebody ons waut orrajcht deit, kjenn wie uk to Gott bäden: "Fa ja, hool dise Sind nich jäajen am, wiels see weeten nich, waut see doonen"? Ooda ha wie dan leewa dee Natua, daut wie ons motten een bät rechten? Wan wie hia seenen, Stefanus, dee bäd gaunz kloa un sajcht: "Hool dise Sind nich jäajen am." Un wieda woa ekj dan en Aposteljeschicht 8, Varsch 1 noch met wieda gonen. Saul wia doamet envestonen, daut see am doot muaken, un krakjt dan funk eene groote Vefoljunk äwa de Jemeent en Jerusalem aun. See worden äwa gaunz Judäa un Samaria vestreit, buta de Aposteln. Oba gottesferchtje Mana druagen Stefanus no de Bejrafnisplauz un stalden eenen grooten Trua aun. Saul oba proowd de Jemeent to vestieren un jinkj von Hus to Hus un schlept Mana un Frues wajch un leet dee enstoppen. Hia wia eene sea groote Vefoljunk, waut doa mank de Christen to dee Tiet aunjinkj. Un välmols froag wie ons: Wuarom lat Gott daut too? Un ekj haud aul foaken jedocht, Vefoljunk von ons Fleesch, daut uk wee deit, oba Vefoljunk es actually goot fa ons Christen. Wan wie hia kjikjen, dan daut deit daut Wuat Gottes sea vebreeden. Even wan wie denkjen dan aun de Tiet, wua wie nu jrod sent. Ekj weet nich, aus ekj wudd wellen sajen, daut daut eene groote Vefoljunk wia, waut wie nu jrod derchkomen, oba daut es waut nie fa ons aula, wie sent aula nich gaunz rajcht, daut wie weeten, waut jeit hia aun, oba daut goode Dinkj es, waut emma doa aunjeit, wan wie ons no Gott dreien, dan dee haft emma Auntwuaten fa ons. Un ekj docht aun de Varsch, waut daut sajcht en Aposteljeschicht 8, Varsch 4: Dee, dee vestreit worden, jinjen aulawäajen un vebreeden daut Wuat Gottes. Soo daut wie seenen, daut even wan see uk proowen, jo, de Christen doot to moaken, je dolla see dee vestreien deeden, je wieda deed daut Wuat Gottes bloos vebreeden. Daut späat sikj soo, waut emma see deeden, daut oabeid aula bloos nich fa an. De gaunze Enj, waut ekj hia vondoag läsen woa, daut haft mieeschte met Aposteljeschicht to doonen, oba ekj woa hia nu, woa ekj en Enj en Aposteljeschicht 9 läsen, daut es 9 Varsch 1. Saul oba schnoof noch emma om sikj un dreef däm Harn siene Jinja to morden. Hee jinkj nom Huagenpriesta un fruach am no Breew aun de Judenschool en Damaskus, daut wan hee doa irjentwäm opp disen Wajch funk, auf Mana ooda Frues, dee hee dee dan kunn jebungen no Jerusalem brinjen. Un aus hee opp dän Wajch wia un noda no Damaskus kjeem, schien met eemol pletslich een Licht vom Himmel äwa am. Un hee foll opp de Ieed un hieed eene Stemm to am sajen: Saul, Saul, wuarom vefoljst du mie? Hia kjenn jie seenen, but ekj saj emma Paulus, sien Nomen es hia noch Saul, oba lota woat hee jechanget to Paul. Oba ekj saj emma, no miene Meenunk, hee docht, hee deed daut rajchte Dinkj. Hee docht werkjlich, hee schauft fa Gott, un daut es wuarom hee soo sea faust en siene Lia wia, oba hia kjenn wie seenen, hee woat met eemol en, daut hee nich fa Gott schaufen deed. Wan hia aus Jesus to am sajcht: Saul, Saul, wuarom vefoljst du mie? Dan fruach hee mol, fruach Saul, dan en de fefte Varsch sajcht Saul, Saul fruach: Herr, wäa best du? Un de Herr säd: Ekj sie Jesus, däm du vefoljst. Die woat daut schwoa woaren, jäajen dän Stachel to schlonen. Nu sto opp un go en de Staut nenn, un die woat jesajcht woaren, waut du doonen saust. Fa ons hieet sikj daut eenjemol schwoa to jleewen, daut de Juden soo sea sent jäajen Jesus jewast. Oba fa dee, waut doa mol wieren sent en Israel jewast, ooda wisten, daut dee wieren bekaunt sent, dee wudden daut noch een bät kloara dietlich sennen. Aus wie en Israel wieren, daut latste Mol, dan hauden wie dan de Moltiet bie de Juden toop un dan wort doa mol een bät jefroagt von, waut see von daut Niee Tastament jleewen, besondasch. Un docht aun Paulus siene Breew. Un daut wia interessaunt, waut dee sajen, wiels dee jleewen werkjlich Paulus siene Breew, jleewen dee nich mol, daut daut Wuat Gottes es. Un wie oba, wuarom wie jleewen, wie kjennen doa sea väl lieren. Un doa es et bloos kloa to seenen, waut daut deit, wan wie de orrajchte Lia haben. Ekj docht, ekj wudd dit kind of een bät en twee deelen. Doa es eene orrajchte Lia, wan wie kjennen dee nofoljen, un also, wie kjennen uk seenen, waut daut deit, wan Paulus sikj bekjieren deed, waut daut dan fa eene Endrunk jäwen deed. Un hia soo wieda es et dan, waut ekj hia noch, waut es jesajcht, noch een, waut ekj well een bät wieda von räden, es, ekj well bloos sajen, well wie oppaussen, daut wie nich krakjt soo doonen. Välmols, wan Menschen to ons waut orrajcht sajen, ooda waut von de Bibel vetalen doonen, mank onse Menschen es et välmols soo, daut wie soo sea kort jäajen aun sent. Un ekj denkj, wie kjennen oppaussen, daut wie nich jäajen Gott fajchten doonen ooda strieden doonen. Wie wudden sellen, wan Menschen ons von Gott waut vetalen wellen, wie wudden leewa sellen ons daut ieescht unjasäkjen, aus wie rajcht sent, ea wie ons soo to sajen jäajenaun saten. En de 13. Varsch en dän näajenden Kapitel, dan säd Hananias: "Herr, ekj hab väl von disen Maun räden jehieet, woo väl Schoden hee de Heilje en Jerusalem toojesat haft. Un hee haft hia Vollmacht von de Huagepriesta, aul dee fausttonämen, dee dienen Nomen aunroopen." Oba de Herr säd to am: "Go, wiels ekj hab mie am aus Hauntlanga jewält, mienen Nomen ver de Velkja, Kjennichs un Kjinja en Israel to brinjen, wiels ekj well am wiesen, woo väl hee wäajen mienen Nomen lieden mott." Haft Paulus must väl fa Gott lieden. Ekj jleew, wan wie werkjlich wudden kjikjen, ieescht docht hee, hee deed rajcht, dan wort hee en, hee wia oajch. Un nu von hia wieda, aus hee sikj bekjieren deed, hee deed fuaz sea fa Gott schaufen. Oba ekj well hia een, twee Varsch, waut ekj hia well läsen, waut ekj soo docht, waut ekj well von de tweede Korinta 11, Varsch 24 läsen. Daut es hia een Dach, wua Paulus mol een bät denkjen deed, hee woat mol een bät vetalen, woo am et jeit. Hee sajcht daut, hee nemt daut hia een bät, aus wan hee een bät wudd vetalen aus Noa, oba ekj jleich daut eejentlich sea wäajen, daut halpt am, daut eena een bät kaun lieren, waut sien Läwen es werkjlich jewast. Oba en tweede Korinta Kapitel 11, Varsch 24, hia sajcht hee een bät, waut met am passieet es. Hee sajcht: "Von de Juden hab ekj fiefmol 39 Heff jekjräajen, dreemol wort ekj met Stangen veheft, eemol wort ekj jesteenicht, dreemol schluach mien Schepp to Wrack, un Dach un Nacht brocht ekj opp dän deepen Mäa too." Hia deed Paulus een bät sajen, waut hee haft must beläwen, dän Tiet, waut hee haft fa Jesus jeschauft. Un fa dee, waut daut veleicht nich kjanen, waut daut werkjlich es, wan hee hia sajen deed, daut fiefmol han see am 39 Heff jejäft. Froag veleicht, wuarom wia nich emma bloos krakjt 39 Heff? Daut wia soo väl aus daut Jesaz daut veloten deed, wäajen daut heet soo, wan de 40 deeden, dan kunn de Mensch stoawen un daut. Un nich mau bloos daut. Dee 39 Heff, waut dee kjrieejen, fa dee, waut een bät bekaunt sent, waut soone Pitschen sent, waut dee jebrukt han fa soont, daut es eefach een bät, aus wan dee eene Kjleiw aun wudden jehaut han, dan haft emma deep aun dee Kjarpa aunjeschnäden. Hia kjenn wie bloos een kjlien bät seenen, wan Paulus ieescht uk docht, en ieescht uk haft, waut hee Dinja haft oajch jedonen, oba aus hee fa Gott jeschauft haft, hee haft doawäajen noch lota noch waut sea must lieden, oba hee es wäajen gaunz wellich jewast om daut to doonen. Un dan woa wie trigj no Aposteljeschicht 9, Varsch 17 gonen. Hananias jeef sikj opp dän Wajch doahan un jinkj doa em Hus nenn un läd Saul de Henj opp un säd: "Brooda Saul, de Herr Jesus, dee die opp dän Wajch hiahan bejäajent, haft mie jeschekjt, daut du wada sust seenen kjennen un met dän Heiljen Jeist jefelt sennen." Un fuaz opp de Städ foll soo waut aus Schmata von siene Uagen, un hee kunn wada seenen, un hee stunt opp un leet sikj deepen. Hia kjenn wie nu seenen, aus Saul seenen kunn, daut hee onrajcht wia un met dän Heiljen Jeist jefelt wia, leet hee sikj deepen, un von doa wieda deed hee Jesus aus sien Heilaunt aunerkjanen. Soo, daut wia fuaz to seenen, aus hee daut eemol sach, daut Jesus werkjlich dee wia, wäm hee nofoljen sull, dan wia hee fuaz gaunz wellich, om daut wieda prädjen, waut Gott von am wull jedonen han. Aposteljeschicht 9, Varsch 19. Un aus hee ieescht jejäten haud, kjrieech hee uk wada siene Krauft. Saul bleef noch een poa Doag bie de Jinja en Damaskus. Hee funk fuaz aun en äare Schoolen to prädjen, daut Jesus Christus Gott sien Sän wia. Un aule, dee am hieeden, wundaden sikj un fruagen: "Es dit nich dee, dee en Jerusalem ombrocht, dee dise Norecht aunroopten? Un es dee nich häajekomen, dee faust to nämen un no de Huagepriesta to brinjen?" Oba Saul wort stoakja un stoakja un prädicht soo kloa to de Juden en Damaskus, daut Jesus Christus es, daut see nich jäajen am stonen kunnen. Ekj docht bloos aun hia wia kloa to seenen, waut daut deed, wan de Heilje Jeist ons leiden deed. Aus Saul ieescht eemol wia vom Heiljen Jeist jefelt worden, dan wia hee uk krakjt soo hastich reed, om gaunz kloa prädjen, daut Jesus de, ons Rada wia. Miene Noot, waut ekj hia ha, es bloos, ekj ha jeschräwen, wiels wie uk soo aus Saul deed, wan wie onrajcht sent, dan well wie omdreien un fa Jesus läwen. Dise Tiet, waut wie nu han, es eene sea feine Jeläajenheit, om ons dolla no Gott dreien, seenen, waut es daut, waut du fa ons west jedonen han. Wie sent aules Menschen un ons Fleesch haft sea väl Krauft. Ekj ha besonda aun jedocht en dise Wäakj. Ekj ha väl jehieet von, wan see räden von Prädjasch bäden. Oba dise Wäakj sie ekj opp eemol enjeworden, daut daut werkjlich needich es, daut wie dan von Prädjasch bäden, wiels de Fient es uk jlikj, wan Menschen, well uk jlikj han, daut Menschen sellen daut Wuat Gottes vekjindjen. Un ekj doo nich väl, daut es dit wie prädjen, oba ekj ha daut dise Wäakj jesajcht, ekj mott erfoaren, woo needich daut en Jebäda brukt, wan eena well een bät waut rein moaken fa Gott. Un ekj ha, veleicht es dit mau eene korte Bootschoft, oba ekj well met Matäus 28, Varsch 11, well ekj schluten. Ekj well doa waut Varzen läsen un dan met daut well ekj Schluss moaken. Un ekj well janken een kjlien bät von, ekj well hia waut Varzen läsen, oba mie janken een bät von daut vetalen. Fa soone, waut mie een bät bekaunt sent, dee woaren daut aul weeten, daut ekj sea leicht Matäus 11:28 brucken, daut es een poat von miene favorite Varzen. Oba Matäus 11:28, daut es een Dinkj, waut, een Enj, waut mie sea Moot sprakjt, nich emma. Un daut sajcht: "Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, un ekj well junt Ru jäwen. Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich, un jie woaren Ru finjen fa june Seel, wiels mien Joch drekjt nich un miene Laust es leicht." De Reason, wuarom ekj disen Kapitel nohäa noch jlikj, es veleicht, ekj saj emma, ekj well een kjlien bät vetalen, woo mie daut mol jinkj, aus ekj toom Gloowen kjeem, un daut wia emma soo, daut wie dan wudden met een Prädja foaren, un ekj wia en Olsen Staut een bät nich jewant wia. Oba aus ekj mol bie dee Tiet wia, dan wort mien Hoat mol soo schwoa, aus daut, jleew ekj, kjeenmol jewast es. Ekj wist nich, waut ekj met soont must doonen, oba ekj saj emma, ekj sie soo dankboa fa dän Voda ooda fa de Elren, waut ekj haud. Un ekj denkj emma aun dän Dach, wan, aus ekj mol wull dan mie deepen loten, un de Dach kjeem noda, un ekj wist bloos nich, waut ekj met daut sull doonen. Mie, ekj haud bloos nich Fräd em Hoat. Un dan deed ekj mol mienen Voda froagen, waut ekj must, kjrieech ekj mie am mol apoat, un vetald ekj am, woo daut jinkj. Un dan sprakjt hee mie Moot too, un dan säd hee: "Brinj daut no Gott, dee woat die daut aufnämen." Un ekj ha hia een Enj eemol von jerät, von waut es daut, wan wie met dän Heiljen Jeist jefelt sent. Un daut wia mol een Dach, wua ekj spieed, waut de Heilje Jeist deed un woo scheen daut jinkj. Wan eena haud soone Krauft jekjräajen, wan eena haud daut kunt no Gott brinjen un daut hee eenem daut aufnämen deed. Daut es een langet Enj, wuarom dise Varzen bie mie soo väl wieet sent, dee doonen mie emma wada Moot toospräakjen. Wan de 29. Varsch, dee sajcht: "Un jie woaren Ru finjen fa june Seel, wiels mien Joch drekjt nich un miene Laust es leicht." Un dit es, rajcht jesajcht, soo wiet aus ekj wull daut vondoag dan doonen, un ekj wull bloos noch froagen, aus jie wellen met mie toop bäden. Herr Jesus, ekj sie die dankboa, daut wie han dise Tiet hia kunt brucken, om wada seenen, woo wie kjennen een bät von dien Wuat vebreeden, un Herr, wan daut veleicht uk välmols schwoa es fa ons Menschen, oba besonda nu, wan eena daut weet, daut wie nich kjennen aula toop komen. Ekj froag, woo es dee, woo dien Heilja Jeist hia de Welt met dit vondoag sennen, un woo es dee, woo emma daut horchen deit, daut dee wudd veleicht kjennen een kjlien bät waut von lieren, un daut wie bloos aula toop kjennen noda no die komen. Un ekj bäd vondoag besonda fa aul dee Deena en de Kjoakj, waut doa daut Wuat motten reed moaken un vebreeden doonen. Un Gott, ekj dank die, daut doa soo väl Deena sent, waut en dise Tiet doawäajen noch wellich sent, daut to vebreeden, daut Menschen, wan wie nich kjennen aus eene Grupp toopkomen, oba daut wie dan noch doawäajen kjennen dien Wuat aule Dach hieren un daut du doawäajen noch kaust soo schaufen. Wie haben aul väl jehieet, woo väl Menschen doa doawäajen horchen doonen un daut wie nich derwen vejäten, waut du fa ons jedonen hast. Jesus, wie sajen dit, bäden dit en dienen Nomen. Amen.